Otavalo informa. Kay 2011 watapi kullki illarishkami nishpa nin. 2011 watapika kuskakunapi ñami churakrinchi 14 millonkunata, chaymantaka 45000 dolarkunataka llaktakunapimi rurakrinchi. Kuskapi mutsurishka hatun ruraykunatami rurashpa katishun nin. Chaypaka chaypi kawsakkunapashmi yanapanka nin. Ruraykunaka kanmi Angla kuskapak yakuta kuyuchina antakuna, San Pablo muyurishka kuskakunapak alcantarillado nishkakuna, Selva Alegre llaktapi yakuta churashpapash katina. Peguche kuskapi ñankunata allichinakuna ñami rimarishka kan, shinallata Kichinchi llaktapipash, chaypaka 100000 dolarkunami paktanka nishpa nin. Kullki mutsurishka rimarinakuymantaka rikuy ushankichimi www.otavalo.gob.ec ukupi transparencia nikukpi llapishpa. Kay wataka 100 hatun llankaykunatami paktachishun nishka kanchi Otavalo kiti ukupi shinallata muyurishka llaktakunapipash. Otavalo alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchi.